Out, Jacqueline. Sobra daw na adlaw na. Oh, okay na ako. Ayaw pa diri, ayaw diri ko, Jacqueline. Shout out sa mga crush. Ay, shout out sa ijo. Otro, otro. Shout out sa imo. Kasi masipog man ako. Oo, ipusog sab. Yan, mga Kagusok, sipog ko. Shout out ang Ate Cute. Sin-o si Ate Cute? Jacqueline ay Tasio. Shout out, Jacqueline. Laka. Kita mga dyan. Jari na. Okay. Kapalo na sila, mga Kagusok. Yan. Kuya, siya. Ate, dulot, dulot. Dulot ako sa kuya. Pero matisano. Ang sa imo crush niya. Sin-o may crush? Sin-o may crush? Joke. Sila Bian. Yan, si mana. Nag-STE. Pilit mo na ako doon sa akong camera. Kanin? Shoutout ko na si kuan, si Nick Peligro, no, si Mirin. So, pwede na ikaw nagulala. Sige, bulgari kamo, bulgari. Sige. Candice, shoutout ko na kay Malaysia. Sige, bulgari si Jomar crush. Okay na kamo. Okay na yan. Si jowa yan, boya. Ano sa mga Jairos? Jairos. Si Jaoyap Silbosa. Shout out, Silbosa, Bauilop. Aray na. Tata. Tara na. Bye mga